Men atnurung tu rka pa, men awi wan unokngen knyar Kos, wa orkong men knyar Rodes, wa pa kai Patara sase. Wa men ari wan unokngen ur a la knyar Ponisia, atom men awi wan unokngen pa kolpa knyar Saiprus, wa ela unokng pa kolpa knyar Siria pa. Men knyar Tair pa, tu naklepm rikati. Atom men anti tu a kwap ela Jisas pa rka. Maur Wor ngkat okel tu pa naki Pol la ake mpa knyar Jerusalem pa. Men rekng la kai pa, tu akwail nambokngen tu kiny watnom pa akaiwo kulor, rka unokng yamping pa. Men asen Maur Wailen plalng, men knyar. A tu pa yaper kawor. Men atnurung Tair pa, knyar Tolemes pa. Men ari tu a mendep ukupma Kraist pa. Ukwor antiwen rka pa wang uris. Kongti men knyar Sisaria, ari Pilip, melnum ur a tu wambomis wambompwek, atom men rka pake. Warim kiny wikwik akil pake wikepman. Tu laron kunya ur a Maur Wor la pa. Men antiwen rka wang arip ur pa, melnum okurip Akapus angknyar Judia pa narwo. Kil narwo, anelken ampe a Pol akwangket hapm pa, atom angkuten nep wam alkil ti. Maur Wor la tu Juda angkuten melnum yan a ampe a akwangket hapm tni knyar Jerusalem. Atom uk tu ake Juda pa. Atom men nambokngen tu a rka pa ngkeng Pol la ambake knyar Jerusalem pa. Ipm ak kolpa kangku nol walm akupmen ti. Kupm namramben la uyu powopm. Wa mo knyar Jerusalem ikremben nang a Jisas. Men angkengkel ari kil a knyar. Atom men la. Ketila a Wailen la pawo. Men alup murikia plalng knyar Jerusalem. Tu a kwap ela Jisas a Siria pa akaiwo knyar wan a Neson. Kil a Saiprus. Melnum akwapel hep a Jisas. Men knyar Jerusalem pa. Tup mauris pa atopen do alko wor. Orkong ti pa, men anti Pol kai ari James. Tu wailwail wli rka uris akwang pa. Pol ukwor, lanaken a Maur Wailen nangklin tu ake a Juda. Tu atning pa atom tu ngkat nang a Maur Wailen. Atom tu naki Pol pa la. Melnum op mauris, tu watipmen a Juda pa ukupma Jisas. Tu Juda a rka yela anong a tu a ake a Juda, la tu uk irok nyangkipm a Moses pa, wa ake mba tu wangket num wam kepman a tu warim kepman pa. Aki, petnun hat na rma amendep pa. Mba men ndong kolai, tu mba tning la kin yam nar se. Ikunya ur a men nakenti. Melnum wikwik kil pa yapon yangkip nambokngen Maur Wailen. Wi tungdeng kil kai kurkuk eng palng uriwen, atom utuk naka tungdeng ti. Eng mba urong wail riwe la tu arki kin pa ake aklale. Mba tu riwe la kin arkul yangkip tenongket pa. Pake tu a ake a Juda a ukupma Jisas pa. Tu ake mba il okma a alwor uk mring mau, walmbop, wlikngok a walmbop repmawe, a ake mba nglir kul tetapa. Kol awi tundeng kai, atom kil karkuk aleng palng urwen kai wolmpa Maur Wailen pa. Atom kil kai naki tu pa la, wang ai iknga tu palng urwen wor. Wa tundeng iknga ye kwei kwei pa nar num pa yeng il wor uk Maur Wailen pa. Wang urwen nga kai plalng pa, tu ari Pol tna wan yalming a Maur Wailen pa. Atom ngkat ni wanbel tu kul arkul Pol. Atom tu la ikakatnen la. Kip Israel, ngklin sowo. Melnum ti pekeng kaling plan tu yela. Wa arku nang a tu amendepmen, wa nambokngen yangkip tenongket a Juda. Wa wan yalming a Maur Wailen ti. Kil awi tungdeng ti or wan yalming ti akempilpel wrik ti. Pekeng tu ari Tripomus anti Pol hatn tu anong wail ti. Atom tu wonmis la, Pol ake akur melnum yemponen aye or wan yalming unen a yalming a Maur Wailen. Tu wrongkwail atning melpming kelkop atom tu wli lape arkol kil aye kawor en, aye peng kiyun a wan yalming a Maur Wailen. Pa pat walok wanyun pa har. Tu la ilm Pol pa. Yangkipm pa kai awi melnum atna he pa almprong a tu Rom. Tu a Jerusalem pa ureren kalpsen eng a orteta. Melnum atna he pa tu almprong pa wambarpme Pol ti, a naki tu awi ampe wek ti akangkuten wam wek ti. Kil asen la, kil ti mela, a kil andong kunya, ari tu tna patna pa akalmpe, atom melnum atna he pa ake atning kunya ur, atom kil naki tu almprong pa la wi Pol ye kanyo urik a tu arke aipem. Tu almprong pa ri tu wrong pa pma waknget. Atom tu ngkatel la ye kanyo wan kwa wai. Tu wrong pa mprak mprak la, or melnum pa mo. Tu almprong aye Pol kawor wan pa, Pol la. Antiwe kum lanike nyokla ur aki? Itna we okrik. Kitn a Isip, pikekg la ilmeng kwantu. Atom awi tu melnget kamel kamel, aye kai wrik wes ningkrapm pake. Kupm a Suta, a anong Tarsus a Silisia, kupm kanokg yiprokg, kitn awi wor la kupm la yangkipm kil niki tu ti. Kil angkeng tu a oklala nurng atne pa. Tu tatar pa, kil lanaken oklala pa ak ok Ipru. Kipm yantin a wusok wusok, kipm itning, kupm ake antokg paipm ur, kalpis. Tu atning a kil la ak ok Ipru, atom tu tatar itna. Kupm a Suta. Man rakwopm rpma Tarsus, a anong kanokg Silisia. Pake kupm wail itna Serusalem tike. Kamaliel pa kaling plantopm yangkipm a tu mansan. A wa kupm pikekg itna kalnten, alok tu la kutnun yangkipm a Maur Wailen, kol kipm ak ak wang ti. Kupm pikekg awi wrongmanto lan tu a katnun Sisas, atom almpen amo. Wa awiyen kin kipman en rpma wan tipmining. Tu ipma krakgen a tu itna ep, wa tu wail wail a rpma atning yangkipm pa, mpa lanikepm yat. Tu pikekg alkopm wrkapm la iye kaino Tamaskus, uk tu wail wail. Man muikg yantin mantin, la iyewen nar Serusalem ti eng tu elken wleket. Kupm angkom kaino wreren Tamaskus ti pa, wakg klalen wail angkaino kitnong ti nar alentopm. Kupm angko kinar kanokg ti. A ok ur akwewopm nang Sol ti la, Kupm, kupm antokg kolai atom kitn awi wrongmanto lan kupm ti? Atom kupm asentel la, Melnum Wailen, kitn mla? Ari kil la, Kupm Sisas a Nasaret, a kitn awi wrongmanto lantopm pa. Tu antiwopm pa ari klalen ti kolti, ake atning ok ur akwewopm pa. Kupm asen la, Wailen, ti mpa kupm intokg kolai? Wailen la, Wrekg kaino Tamaskus, melnum ur mpa lanikeitn kwap a ikga kitn ik pa. Klalen pa ak ampri wulmpa, atom tu antiwopm pa wamparpmewopm aye kaino Tamaskus ai. Melnum a tu akwe la Ananaias pa melnum ute wor. A katnun yangkipm titnongket yek kimeket. Atom tu Suta ari kaporng yangkipm la melnum wor. Kil itna wrerentopm la, Wulmpa akitnen pa. Kitnangku ari kweikwei ti o! Ak wang ketn pa wulmpa kupm ariwel. Atom kil la, Maur Wailen a tu mamikg mamin mansan amentepmen. Pikekg takweiyeitn la kitn riwe nikgwalpm wasrongen akilen, ri melnum ute wor, itning yangkipm kai ok a kil pa. Kil takweiyeitn la laron kuina ur a kitn atning ari pa. Yela niki wrong kin a kipman. Kitn rpma nungkwangen kuina, wrekg o, kitn kwe nang akilen pa. Kitn kai eng tu klukeitn, eng ungkwan paipmpaipm pa. Kupm nar Serusalem, asen Maur Wailen itna wan yalming a Maur Wailen pa, nikgwalpm paner kai titnowen kolti. Atom kupm ari Wailen nakopm la, Wrekg itatu utnuurng Serusalem ti. Tu ikgake itning yangkipm a kitn laron kupm ti naken pa. Kupm akalmpe Wailen la, Tu pa ariwe a kupm atn yela wan a men atning yangkipm a Maur Wailen atnewe pa. Uk wleket tu a ukipma kitn pa, awiyen aye rpma wan tipmining. Ak a tu ak wes al Stipen pa, kupm itna ari. Atom apm a tu pa, kupm ti atnen tike. Ari Wailen nakopm la, Kitn kai o! Kupm mpa kwaweitn kai anong ya watinet a tu a ake Suta. Tu wailet atning a Pol la kolpa, kai la ok ur isurkil. Il melnum a kolpa imo! Tukuleikgen kanokg ti! Melnum itna ep a almpwrong pa la tu uwi Pol pa iye kawor wan a tu pa, la tu ik ampei ntrawel, a la tu isen ikor yiprokgen a atom tu many many kolpa. Tu aye Pol kawor yapo nepm wampel ngkat rmpa, antrawel. Yangkipm titnongket pa nakepm la kipm intokg mentepm anong yiprokg a Rom ti? Melnum atn arkeng pa atning a Pol la kolpa, atom kil kai lanaki melnum itna ep pa la, Kitn la ntokg kolpa or aki, kil a Rom tike. Kitn lanakopm, anong yiprokg akitn ti Rom? Ei, anong yiprokg akupmen am Rom pake. Kupm ti am a Rom pa yat pake. Kupm pikekg armpen ak marpm wail. Mansan a awi nang nampokgen Rom angket kupm tike. Tu wet la ik ampei ntrawel pa, anel atning kolpa ngkark, men kol ti kai. Melnum itna ep pa wa ngkark eng kil naki tu yapo nepm wampel Pol, anong yiprokg a Rom pa. Melnum itna ep ikgalen tu almpwrong pa la ikor yiprokgen a tu Suta arki Pol. Kong pa tu anelkgen Pol pa. Kil akwe tu ipma krakgen itna ep a Maur Wailen a tu mring man a Suta pa wuli rka wris pa. Kil kinar itna wulmpa a tu pa. Kipm wusok wusok a wail wail, atn a rpma akupmen ti wor, ti Maur Wailen ariwe pa. Ananias melnum ipma krakgen pa naki tu ntra okel Pol. Maur Wailen ntra okel kitn pa yat. Kitn ak palk ipaar kolen melnum atning katnun yangkipm titnongket. Kitn naki tu ntraopm pa, angketen yangkipm pa. Kitn aknokgel melnum ipma krakgen itna ep a Maur Wailen. Kupm ti la ake melnum ipma krakgen a wailen pa, atom kupm la kolpa. Wrkapm pa la, ake mpa iknokgel tu wail wail a ikgalen mentepm pa. Pol la tu tiur pa Satyusi, wa tiur pa a Parasi, kil la yikakatnen la. Kipm wusok wail akupmen, kupm ti a Parasi. Tu awiyopm antokg yangkipm atnen a kupm ukipma tu amo pa ikga wa wrekg. Tu Satyusi a tu Parasi akle tita aro itna man man. Tu Satyusi la, tu amo pa ikgake wrekg. Tu Parasi pa la, maur akwapel a mring a maur pa rpma, wa tu amo pa ikga wrekg. Ake men ansil paipm ur a melnum pa. Palpa mring aki maur ur aki maur akwapel ur a Maur Wailen pa. Ari anel akle tita itna wail ise. Atom melnum itna ep a almpwrong pa ngkark la mpa tu ilm Pol pa imo. Kolpa atom kil uk yangkipm tu alkil pa la kinar rkolng Pol pa kai wam a tu pa iye kawor en ai. Kinar rpmi wan a tu almpwrong arke ai. Atom ak mining pa, Wailen kil palng itna wreren Pol pa a kil la. Kitn itni titnongket. Kitn laron nang akupmen naki tu Serusalem ti, mpa am wa kitn laron naki tu Rom pa yat pake. Kong pa pa, tu Suta rka yapon yangkipm la ake mpa tu il u okipma pa itni i tu ilm Pol pa pen. Wrong pa angen 40. Atom tu kai ari tu itna ep ipma krakgen nampokgen tu wail wail pa la. Men pikekg yapon yangkipm la ikgake il okipma pa itni i ilm Pol pa pen. Kipm nampokgen mring man atning yangkipm pa kinsil niki tu itna ep almpwrong pa ukwa Pol nar eng kipm riwe paipm a kil antokg pa. Men rka la ilmpel angko ya a pa. Warim pa atning a tu la ilm Pol pa atom kil kai naki Pol pa. Atom Pol ukwa melnum ak aye warim pa kai ari melnum itna ep ai. Atom melnum pa la. Pol wet akwewopm kai ariwel atom nakopm kupm akyakur melnum ti kul, la nikeitn yangkipmok. Melnum itna ep pa wamparpme melnum pa aye kai itna laikge pa. Kil asentel la, kitn la lanakopm kuina? Atom kil nakel la. Tu Suta yapon la, kitn uwi Pol pa iye kinar eng tu atning yangkipm pa uwi riwe paipm akil pa worwor. Ampur alken wor atom ayewel kinar. Tu wrong a klangkil 40 pa am nungkwangen kil pa rpma ya pake. Tu pikekg naren la kalpis u a okipma eng ilm kil pa. Tu numprampen rka ya a pa. Melnum itna ep pa la, ake mpa kitn niki mla ur la kitn uten nakopm yangkipm kil pa. Atom kil ukwawel kai. Melnum itna ep pa akwe melnum wekg pa kul alken yangkipm la. Kipmekg nimprampen tu melnum mapming ura ur pa atom, kipm iklum Pol pa, ikglentel riworwor. Iyewel kaino Sisaria pa, atom uk kai Feliks. Wrkapm pa kil nira kol kil la. Alkeitn wor Feliks, kupm Klodius Lisias rantetn wrkapm kil. Melnum kil tu Juda arkiwel la ilmpel imo. Anong a kilen pa Rom. Kupm la riwe yiprokgen a atu antokg kil pa, atom kupm ayewel kinar eng tu mring man. Tu arkiwel pake ake kupm ari paipm ur eng mpa tu uwiyel rpmi wan tipmining aki ilmpel pa. Tu Juda yapon yangkipm ampen la ilmpel. Atom kupm ukwawel kai la ntokg yangkipm nikitn pake. Atom tu awiyel aye kaino palng kaino anong Antipatris ai. Kong pa tu aklang teta. Tiur akaye kil pa kaino, a tiur kinar anong a tu arke pa. Tu melnum pa akaye Pol pa kaino Sisaria ai. Uk Pol pa nampokgen wrkapm pa kai melnum tukgunakg ai. Melnum pa asen la, anong yiprokg a kitn ai? Pol la, Silisia. Tu arkiwetn yo pa, kupm itning yangkipm pa. Atom kil la, tu awiyel aye kawor ikgalentel rpma kawor wan wail a Herod. Ananias awi tu wail wail, a melnum ur arpmen yangkipm titnongket a Rom. Nang a kilen Tertulus. Atom tu kai la kuina ur anti Pol naki melnum tukgunakg arpm atning yangkipm pa. Tertulus awi yangkipm oklala itna Feliks. Kitn ikgalento ariworwor atom men rka topen wor, kulngkul kul tike. Kitn pa wonrekele wor. Kitn angklinso ti men rpma topen wor. Ya wrong wail a kitn ak pa wor. Men wrong wail kaporng ngkeitn yangkipm. Kitn reinso pa, kitn itning oklala menen kil. Men ari kil ar kolng, men Suta ti kai angko paipm a kil pake. Melnum a almpe ipmawel tu. Ato ari men arkulel la uwiyel iye kai itni yangkipm. Ari melnum itna ep almpwrong arkol wampel kil pa, tawlekgen men ti. A kil la, itni sen itning kuina ur a men arkiwel itna ti. Tu la wris la, Pol kil melnum paipm. Atom Pol akalmpe la. Wring watipmen kitn rpma atning yangkipm ok wrong kwail a tu yela wli antokg yangkipm itna kitn ti. Kupm atopen eng ikilmpe oklala pa. Ake pikekg takai. Wang wampwam yikak wekg a kupm kinar rpma Jerusalem kapor kilko alein Maur Wailen. Ake kupm rapon ak oklala, akle or mla ur itna wan a Maur Wailen, atn tatu anong wail, eng mpa tu ri pa, kalpis. Pa aklale, kupm kapor kilko alein Maur Wailen a mamikg mamin a menen. Sisas kil ya ute aklale pake. Tu la kil raimpe. Kupm ukipma yangkipm a ela yangkipm titnongket, a ela wrkapm a tu melnum okwripm ti la. Tu a amo pa ikga wrekg, melnum wor a paipm yatenen. Kolpa atom, kupm ikgalen ipma a kupmen pa rka wor kai wulmpa Maur Wailen, a wulmpa tu wrong kin kipman. Wring aripm ur kai plalng, kupm kinar Jerusalem, aye marpm a kweikwei kinar angklin tu Suta a rpma tukwok. Kupm pikekg wriwen wor, a kai al wor uk Maur Wailen. Ake tu ari paipm a kupm antokg eng tu tutungko wli pa, kalpis. Pake tu Suta a Asia a rka pa ari wom pa kol a tu lakati paipm a tu ari a kupm antokg pa. Tu la kuina ur paipm a tu ansil kai kupm ti, ak a kupm itna wulmpa a melnum arpm atning yangkipm pa. Pati ampa oklala wris a pikekg kupm la yikakatnen naken la. Kupm ukipma la tu a amo pa ikga wa wrekg. Am yiprokgen pa atom, tu awiyopm wli itna kipm tike. Feliks pa melnum ariwe wor wor. Atom kil arukge wang pa aye kai wang ur ai, lanaken la. Lisias, melnum almpwrong kil nar, ikga kupm ntokg yangkipm a kipmen pa. Kil naki melnum pa la, ake mpa tu yikampe yipowel. Ngketen melnum la riwel a angklinsel kweikwei. Feliks a Drusila, kin a Suta. Kil ukwa melnum kai yakyakur Pol pa kul ariwel, nakel ya a ukipma Jisas, ya palng ute wor, a lok ipaar kitn alkitn, a Maur Wailen ntokg yangkipm nti melnum. Feliks atning pa ngkark atom, naki Pol la kai pem. Wang ur kitn kul kul. Feliks akwonal Pol la lkel marpm ur eng kil ngketen kil ti kai. Pol rpma wan tipmining pa wring wekg pipa, Porsius Pestus awi wrik a Peliks. Peliks la ntokg tu Suta itopen atom kil elngen Pol rpma wan tipmining. Wang wraur kai pa, kil wrekg a Sisaria pa kinar Serusalem. Tu ipma krakgen a tu melnum wailwail a Suta pa wuli ari Pestus pa, lanaken oklala a ikga ntokg nti Pol pa. Tu la ilmpil ipma Pestus pa eng kil ukwa Pol pa nar Serusalem. Eng ntei, tu am rka ya numprampen la Pol kinar pa, kol a tu ilmpel imo. Pol rpma Sisaria, men ikga no pake. Kupm la melnum pa paipm pa, kipm ukwa melnum akipmen pa no eng anti melnum pa antokg yangkipm. Pestus rpma plalng pa, kil kinar Sisaria ise. Or kong ti pa, kil naki tu la uwi Pol wuli nti tu ntokg yangkipm. Tu Suta angkinar Serusalem pa no pa, a tu aye yangkipm tiur aye wuli la ntiwel ntokg. Pake ake yangkipm ur a tu la pa aklale, kalpis. Kupm ake antokg paipm ur eng angketen yangkipm aki wan yalming aki Sisar pa. Pestus la ntokg ipma tu pa wor. Kitn awi wor la ntokg yangkipm itni tu pa, nti kupm ti kinar pa aki? Kupm itna wulmpa akipm mring man a Sisar ti mpam itning itni tike. Kupm ake antokg paipm ur tu Suta pa. Kitn ariwe pa. Kupm antokg paipm ur pa, kupm awi wor la tu ilmpopm imo. Pake yangkipm ti ake aklale pa, melnum ur ake antiwe elng kupm ti kai wam a tu pa ilmpopm imo pa, kalpis. Yangkipm akupmen ti ikga aye kai ntokg itni Sisar. Kitn la ntokg yangkipm itni Sisar pa, kitn kai o. Agripa nampokgen Bernasi pa kul Sisaria la itopen Pestus. Tuwekg rpma wang aripm ur pipa, Pestus lakati oklala a Pol naki melnum tukgunakg pa. Melnum ur pikekg Peliks elng rpma wan tipmining. Kupm kinar pa, melnum tukgunakg a tu Suta pa arkiwel la melnum pa paipm atom la la kupm lkel wleket. Kupm naken la, yangkipm a Rom pa la ep pa uwi melnum a kipm arki pa ye wli itni yangkipm pen. Ake kupm ayewen wang pa kai. Men okg or kong ti pa, kupm naki melnum pa wli antokg yangkipm ti. Tu atning ari kil ake antokg paipm ur pa, kalpis. Yiprokgen pa, tu alilakel tita ya alntuwen a ukipma Maur Wailen, a Pol la Sisas pikekg amo pa wa wrekg. Pa kupm uwi yiprokgen a yangkipm pa kolai? Kupm asentel la kil kinar Serusalem eng kupm itning yangkipm pa kinar ai. Ari Pol la titnongket la kil rpmi wan tipmining pa pen. Yangkipm akilen ikga ntokg itni Sisar ai. Kupm alkupm la itning yangkipm a melnum pake. Ikgkil kitn itning yangkipm akil pake. Agripa ekg Bernasi pa ekg kul nampokgen lukglukg worwor, nampokgen tu a almpwrong, a tu a ikgalen anong pa. Pestus uk yangkipm tu pa atom tu awi Pol pa aye or wan pa. Melnum tukgunakg Agripa, a mla ur itna ti, kipm ri melnum ti. Tu a Suta arki melnum ti itna Serusalem wa itna Sisaria, la tirpmingen la ilmpel imo. Kil la ntokg yangkipm itni Sisar, atom kupm ukwawel kai Rom. Kupm nikgwalpm kalpisen eng nira ak la melnum kil. Kolpa ti kupm awiyel kai itna kipm wrongkwail a kitn melnum tukgunakg Agripa. Kolpa eng mentepm antiwe itning yangkipm atom nira wrkapm eng ukwa ye nukurewel pa. Kol ake kupm nira lakati paipm ur a tu awiyel kai rpma wan tipmining pa, pa kupm ak paipm. Agripa lanaki Pol pa la, Kitn pen la oklala kitnen ti eng men itning o. Melnum tukgunakg Agripa, kupm akwonalmpen ari wor eng kupm ari kitn ti, atom kupm mpam ntokg yangkipm wrongkwail a tu Suta arkiwopm itni kitn tike. Kitn pa ariwe worwor rpma amenen Suta pa. Kolpa atom kupm la mpa kitn itning yangkipm akupmen ti. Tu Suta ariwe atn a rpma a kupm antiwen rpma anong kanokg yiprokg, ak a warim wasek ai kulngkul, kupm kinar Serusalem. Kupm pikekg ngomri sur a tu Parasi. Tu elng yangkipm titnongket itna la tu ukipma Maur Wailen katnun ariworwor. Kupm antokg yangkipm atnen kupm ukipma nungkwangen kuina ur a Maur Wailen wangkir a yapo. Nampokgen tu mamikgmamin amenen. Il wang kira yapo nampokgen tu om, wampo amik akwe, a ukipma, rpma nungkwangen la ri kweiur ikga palng. Tu kapor kilko alein Maur Wailen miningkranen. Kupm ukipma atom tu Suta arkiwopm itna ti pake. Kipm ti ake ukipma la tu amo ikga wa wrekg wrekg. Kupm am kolpake, kupm pikekg ungkwan nang a Sisas. Kupm am akwap kolpa itna kinar Jerusalem pake. Atom tu a Maur Wailen uk wor kupm ti. Atom kupm awi tu wailet ayewen kai rpma wan tipmining. Tu la ilm tu imo, wa kupm am wa la ilmpen imo yat pake. Wang tiur pa, kupm atn yela tatu wan amen Suta atning yangkipm atne pa. Kupm uk wleket tu a la paipmel Sisas pa. Kupm pikekg wa kai atn yela anong tiur ai. Uk wleket tu a ukipma Sisas pa. Ak wang wris ur pa kupm kaino Damaskus, la uk wleket tu wrong. Kupm pikekg tu nira wrkapm uk wor la kupm ik pake. Melnum tukgunakg, kupm angko ya pa, wreren takgni no pirng ti, kupm ari wakg klalen. Nar alentopm nampokgen tu antiwopm pa. Men kimeket angko elng kai kanokg ai, a ok ur pa akwe la, Sol, Sol, wa kitn uk wleket kupm ti, kitn ar kol ikningkil pa, kitn awi wleket. Kupm asen la, kitn mla? Ari Wailen la, kupm Sisas a kitn alkopm wleket. Wrekg om. Kupm la kitn itni melnum akwapel akupmen, eng laron kweiur. Wet kitn ari ti, a kweiur ikga kupm planteitn kanukg ai. Kupm ikga kwaweitn kai eng tu ake Suta, a tu wrong kin kipman alkitnen. Am ukwaweitn eng ikga kitn ntokg wulmpa tu ore eng plelng ipma. Kul kai klalen, tukwleikgen Satan. Tu kai eng ikga kupm ungkwan paipmpaipm atuwen, wiyen kul rpmi nimpokgen wrong kin kipman a Maur Wailen takweiyen, a ukipma kupm pa. Akripa, kupm ake mpa talpulng yangkipm a Maur Wailen plantopm pa. Ep naki tu Damaskus, kinar naki tu Jerusalem, a Sutia, wa tu ake Suta pa yat. Kupm laron naken la tu plelng ipma kai eng Maur Wailen. Yiprokgen pa atom tu Suta arkulopm itna wan yalming pa, antokg la ilmpopm imo. Maur Wailen kil angklinsopm, atom kupm laron yangkipm naki wrongkwail. Kweiur a kupm la kil pa ake kupm angkine a Moses, wa a tu melnum okwripm la pa. Kupm la Krais ikga rki kalkuten, imo atom wrekg ep, ikilen, iklen kipm ake Suta, a men a Suta. Pol, kitn awi ariwe wailet. Pol, pa atom kitn titno paipm kolti. Melnum wailen wor, kupm nikgwalpm arke wonrekele. Kweiur a kupm la pa, aklale. Akripa, kitn ariwe kweikwei a kupm la ti. Kupm antiwe laron pa itni wulmpa akitnen ti. Kitn ari pa, kweikwei pa ake antokg itna wrik ampen ur, kalpis. Akripa, kitn ukipma yangkipm a tu melnum okwripm nira pa aki kalpis? Kupm ariwe la kitn ukipma pa. Oklala kitn la kolpa. Antokg la ik ilm ipma akupmen ti, eng kupm ukipma Jisas ti pake. Kupm asen Maur Wailen la kil ngklin kitn ti, wa tu wrongkwail atning yangkipm akupmen rka ti, eng la kipm ukipma Maur Wailen irir kol kupm alkupm ti pake. Ari ampei ti kalpis. Melnum pa ake paipm, atom tu awiyel kai la ilmpel imo. Kil alkil pa la ntokg yangkipm itni Sisar ai. Kalpis pati elngen kil kai. Tu la wi wan unokgen kaino Itali. Tu ak aye Pol nampokgen tu melkge tiur a rpma wan tipmining pa kai wam a Sulius, melnum itna ep a tu kamel wampwomis almpwrong. Men numprampen la kaino kai yela wrik a wan unokgen kai arke arke tatu Esia pa. Aristarkus a Masedonia pa antiwo. Kong ti men palng kaino Saidon. Pa Sulius plan Pol, uk wor la kil kai ri wokgmprak alkil eng tu ngklinsel. Wa men la kaino ari wripm mringmring pa el titnongket. Kolpa atom men alok wan unokgen pa kai Saiprus pa. Men or unokg pa ak angkule anong Silisia a Pampilia, pa or pa kai rka Maira a anong Lisa pa. Wa wan unokgen a Aleksandria pa kaino Itali pa, atom awiyo kai. Men rka wang aripm ur ampen men men kaino ari wripm mringmring wail el nar almpento. Atom men nar pa kinar Salmone, anong kanokg a Krit a ela unokg kuin pa. Men katila unokg yamping pa kai palng wrik a wan unokgen arke pa, akwe la unokg kapmet wor, wreren Lasea. Kol men aren kai pa, ake wang wor. Unokg mpa tapor wail. Kipm melnum pa, wan unokgen ti kai pa, mentepm mpa wi paipm. Wan unokgen mpa tipor elng kinar unokg ai. Ari itna ep a almpwrong pa, ake atning yangkipm a Pol la pa, kalpis. Kil atning melnum a wamparpme wan unokgen, a yan a wan unokgen pake. Tu melnum wailet la mpa men itni wrik ti kai kwen. Kol antiwe pa, mpa men kai Piniks ai. Wrik a wan unokgen mpa kai rki pa ti, Krit. Wrik wor ake mpa tipor wan unokgen pa. Kolpa atom tu kai antilawe unok yamping a Krit ti kai. Wripm mringmring wail pa am kul el titnongket nar atne wan unokgen pa. Wripm el ak aye men kinar. Tu alok atila wripm pa. Kolpa atom men awi ampei ti, angkuten wan unokgen ti tongtong. Men arkol nim unokgen pa no angkir. Men la mpa kai ilat ningkangir. Atom men arkolng apm a ak awi wan unokgen pa nar. Wripm mringmring pa el, a unokg pa tapor atom, men ngkark paipm. Or kong pa, tu awi wrikya pa angkli elng kinar unokg ai. Akwe ti pa, tu anel ngkan kweikwei ti angkli elng kinar unokg ai. Ake men ari takgni aki kumeim ur pa, kalpis. Wripm pa el, a unokg pa tapor kolpa itna. Men la mpa paipm plalng kolti. Ake men al okipma ur. Pol wrekg la, Kipm pekekg itning a kupm la, ake mpa uwi wan unokgen i Krit pa kul pa, kol ake kipm uwi paipm, a kol ake kipm ngkli kweikwei pa. Pake kupm la, ur a kipmen ti ake mpa kai paipm. Wan unokgen kolti mpa paipm. Ak mining pa kil ukwa maur akwapel nar, atom akwe nang akupmen Pol ti nakopm la, Ampur kitn ngkark. Maur Wailen uk tu wrongkwail antiweitn ti kai wam akitn. Pa la ake mpa imo pa. Maur akwapel nakopm kolpake. Kipm melnum ti ampur ngkark. Maur Wailen kil am pa antokg kitila maur akwapel nakopm pa. Mpa wripm lmpayo kai rki anong a itna unokg kuin. Wripm almpento kai unokg kuin, rka mining wampwam. Kong kong pa, tu a wan unokgen pa la men wreren unokg yamping. Tu antin ari wampeng wikgwikg misen. Tu kai ketn antin ari wampeng wraur. Tu ngkark la mpa ilat itna wes atom tapor. Tu angkli wes pa kinar ak arkul wan unokgen pa. Tu a wan unokgen pa kinar unokg kansil ungkwan wes pa takwleikgen wan unokgen pa. Tu a akwap itna wan unokgen ti ngkirk pa, kipm ti kol a paipm. Tu a almpwrong atning kolpa, tu angketen ampei a nim unokgen pa. Atom nim unokgen pa kai. Wreren takgni no pus ti pa, Pol tilpen la tu uwi okipma pa il o. Wang 14 pa, kipm pekekg ngkark, makal kut paipm, rka ak nikg atn kolpake. Kolpa ti, kupm tilpepm la kipm uwi okipma ur pa il, eng kipm irpmi, kalpis pa, mpa kipm imo. Kil naken plalng, awi nok tingklak pa ukwor Maur Wailen. Atom kil al. Tu ari kil al atom, tu awi okipma pa al. Ti men a rka wan unokgen kil pa, kol 276. Tu al plalng, tu awi wrikya pa angkli, akangklon kukula wan unokgen pa. Kong ti pa men ari unokg nang krampa. Pake tu melnum pa ake ari la tu or kai, wripm almpen apm wail pa, ak alok wan unokgen pa kai, alat ningkangir mpa kawor karng tongtong. Atom unokg tapor kul, kapor wan unokgen pa kai man man paipm kolti. Tu almpwrong pa la ilm tu a rpma wan tipmining, a tu awiyen aye kul pa, eng ake mpa ur ilkgang kai nimprokgen kai wermpa. Melnum itna ep almpwrong arein Pol atom, angkeng la, ake mpa ilmpen imo. Kil la tu ilkgang kai, a tiur pa uwi yo wompel wompel a wan unokgen pa, ik ilkgang kai kimeket. Anong a men kai rka pa, Malta. Tu a anong pa planto nikgwalpm wor. U awei lawei, wropuko pa, tu alile wakg pa men arkgin. Pol akor nung pa angkli kai wakg pa. Ul ur angkawor nung pa kulor, alm Pol kai wam pa. Tuna kitn ti tala. Melnum a alm melnum. Ul almpel ti. Ampa mring a akalmpe paipm pa, almpel pake. Ari Pol aiken wam, ul el kai wakg. Ake kil awi paipm atnen a ul almpel pa, kalpis. Tu itna ari la mpa num a Pol pa oren aki kil imo. Ari kalpis. Tu itna nungkwangen ari, ake tu ari kweiur palng kai num a Pol pa. Atom tu alntu pa lala, Pol pa kil maur. Publius, melnum itna ep a ikgalen tu a rka anong a ela unokg ai ti pa. Kil awiyo ye kai wan alkil pa, ikgalento ariworwor. Yan a Publius pa numpet antin walmpopm, numpwakget rmpa wrik ai. Pol kawor elng wam ele, asen Maur Wailen pa, numpet akil pa palng wor. Tu ari kolpa, tu aye numpet pa wuli, Pol asen Maur Wailen pa, palng wor. Men kai pa, tu alko wor, aye kweikwei wuli alko. Men rka kainil wraur plalng, men awi wan unokgen pa kai. Tu ipaar yo teplasen wekg a mring Kastor a Poluks atom rka wan unokgen pa. Men kaino rpma Sirakius pa wang wraur. Men kaino rpma Rekium. Wripm akawiyo kaino Puteoli. Men ansil tu ipma wris atom, tu asento la men ntiwen rpmi sande misen wris plalng pa, men kaino Rom. Tu ipma wris a Rom atning la men kaino pa, tu nar itna ya akwe la Apius. Tu ansilo angko wan a tu armpen eng okge pa. Pol ari atom kil awi titnongket, atom kil ukwor Maur Wailen. Men kaino palng Rom pa, melnum a almpwrong pa awi wor la nti Pol rpmi ikglentel. Wang wraur pa plalng pa, kil akwe tu melnum wail wail a tu Suta pa, tu wuli rka wris. Mentepm Suta pa, kupm ake arku nang a Suta aki a mansan a mentepm pa. Tu arkulopm kalpmlel. Tu atning yangkipm ari, ake ansil paipm ur eng mpa ilmpopm. Atom tu ungkwantopm, tu Suta amprinsopm ya. Atom kupm la yangkipm akupmen mpa ntokg itni Sisar. Kupm ake yangkipm ur mpa ntokg nimpokgen tu mentepm ti. Kupm akwewepm la riwepm a oklala pati, atnen kupm ukipma nungkwangen melnum a Israel ikga yaper nar pa. Yiprokgen pa atom, tu angkutentopm. Men ake awi wrkapm ur a tu Juta nira kul lanako kitn pa. Wa tu Juta ake lanako la kitn pa paipm pa, kalpis. Pake men wasrongen la itning nikgwalpm ur akitn. Eng ntei, men ariwe la tu yela ti pa, tu elukgen tu tiur a kitn kai antiwen rpma pa. Tu alm wang la wuli ri Pol. Ak kong kai nungkurikg pa, kil laron naken Maur Wailen la itni wailen ikglen nol nikgwalpm atuwen. Wa kil awi yangkipm a Moses, a tu melnum okwripm la Jisas a tu nungkwangen pake. Atom tiur ukipma, a tiur ake ukipma yangkipm a Pol la pa. Ipma tu pa nowe nare, itna manman atom, tu la rak kai. Maur Wor la yangkipm aklale naki tu mamikg mamin mansan akipmen wuli ok a melnum okwripm Aisaia la: Kitn kai eng tu wrong kin kipman kil atom laniken la: Kipm ikga itning pake, ikgake riwe yiprokgen pa. Kipm ikga ri pake, ikgake riwe kweiur. Ipma tu pa kalnten kakiren paipm ise. Tu ampri nungkulkg a wulmpa alntu, eng ake mpa tu plelng ipma. Kupm la kipm riwe la Maur Wailen ukwa por eng akawiyo pikekg ukwa kai eng tu ake a Suta. Tu ikga itning ukipma pa. Pol rpma wan alkilen a kil armpen uk kai yan a wan kolpa kaingkai wring misen wekg. Kil ukwor atopen tu a wuli ariwel pa. Kil itna wrongen kolti laron naki tu la Maur Wailen la itni wailen ikglen nol nikgwalpm atuwen, a kaling plan yangkipm a la Wailen Jisas pa. Merangkum am kai plalng kolpake. Kain na bok ngan, ap ma men wor. Wai lai naran se, alkenya pa men.